ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຊິມາປັ່ນເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ, ປັ່ນເຂົ້າຮອບແລກເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍເຮົາໃຊ້ບໍລິການໂຮງປັ່ນຂອງບ່າວຫຼ້າເນາະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າເຟສບຸກເພິ່ນກໍຄືບ່າວຫຼ້າໂພຊົນຄຳຄົນນິທາເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍໃຊ້ບໍລິການຫົວປັ່ນຂອງເພິ່ນເນາະ ມາປັ່ນເຂົ້າເນາະທຸກຄົນ. ປັ່ນໄປປັ່ນມາຫົວປັ່ນເພິ່ນພັດແຄ້ນ. ບາດນີ້ ອ້າວ ເຂົ້າກໍຢາກປຽກໆແດ່ເນາະ, ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ປຽກດອກເນາະທຸກຄົນ, ເຟືອງປຽກ ເພາະວ່າຝົນຕົກຮຳເນາະທຸກຄົນ. ມັນກໍແບບນີ້ແຫຼະ ອາຊີບຊາວໄຮ່ຊາວນາເນາະທຸກຄົນ, ສູ້ກັບຟ້າກັບຝົນເນາະ ຍາມເດືອນ 11 12 ແລ້ວກໍຍັງຝົນຕົກເນາະທຸກຄົນ, ກໍລຸຍເລີຍໆເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ. ປີນີ້ຟ້າຝົນກໍບໍ່ເປັນຈິດເປັນໃຈ, ເດືອນ 11 ເດືອນ 12 ແລ້ວຝົນຍັງຕົກ ຫຼືວ່າເທວະດາເພິ່ນຜິດກັບລູກກັບເມຍບໍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດວະເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນເນາະທຸກຄົນ, ຫຼືວ່າຫຼົງປີຫຼົງເດືອນບໍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍປັ່ນເຂົ້າກັນຫຼາຍໆ ພີ່ຫຼາຍນ້ອງມາຊ່ອຍເນາະ, ພໍດີອ້າຍເພິ່ນມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍເນາະທຸກຄົນ. ແທ້ຈິງກໍຍັງຢູ່ໄດ໋ເນາະທຸກຄົນ, ຜູ້ຢູ່ທົ່ງນາຜູ້ກໍຍັງຢູ່ໄດ໋ເຂົ້າເນາະ, ເພາະວ່າມັນເຕັມມັນກະທູບແລ້ວເນາະ, ກໍເລີຍໃຫ້ມັນເຕັມບ່ອນໄວ້ເຂົ້າ, ເລີຍປັ່ນໄປກ່ອນເນາະທຸກຄົນ, ເອົາໄວ້ປັ່ນທີຫຼັງອີກເນາະທຸກຄົນ. ຄັນຊິວ່າຫຼາຍບໍ່ ຫຼືບໍ່ຫຼາຍກໍ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ, ເພາະວ່າປັ່ນຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນ, ລໍເບິ່ງບັດແລ້ວ ບັດສຳເລັດເສັດສິ້ນ ກ່ຽວໝົດພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້ກໍມີການທໍ້ເດ້ທຸກຄົນ, ທໍ້ຍ້ອນຫຍັງ? ທໍ້ຍ້ອນລາຄາເຂົ້າບໍ່ຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພໍເຮົາມາປັ່ນແລ້ວເຫັນເມັດເຂົ້າແລ້ວ ໂອ້ຍ ມີແຮງເນາະທຸກຄົນ, ຢາກໄດ້ຫຼາຍຂະໜາດເຫັນເມັດເຂົ້າເນາະ. ປັ່ນໄປປັ່ນມາ ຫົວປັ່ນບ່າວຫຼ້າກໍເລີຍແຄ້ນເນາະທຸກຄົນ, ກໍຕຳຫົວປັ່ນອີກເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກຕຳເສັດແລ້ວ ມັນເຊົາແລ້ວກໍຫຳຕໍ່ອີກເນາະທຸກຄົນ. ເພາະຫຍັງມັນຈັ່ງແຄ້ນ? ເພາະເຂົ້າຂ້ອຍປຽກເນາະທຸກຄົນ, ເພາະວ່າຝົນຕົກຮຳເນາະທຸກຄົນ. ຝົນຕົກຮຳກໍປະມານສອງສາມລົດນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ, ເອົາລົດລົງໄປຂົນແລ້ວ ພໍດີຝົນກໍພໍດີຕົກລົງມາເນາະທຸກຄົນ, ກໍເລີຍຂົນຂຶ້ນລົດເສຍ ແລ້ວກໍເອົາຂຶ້ນມາເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍຊິແລ້ວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ, ກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ, ກໍປັ່ນໄປເລື້ອຍໆແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ຫຼັງຈາກນີ້ກໍເປັນການສຳເລັດ ແລ້ວກໍເລີຍຕອມຫົວປັ່ນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຊິມາເບິ່ງວ່າເຂົ້າທັງໝົດທັງມວນນີ້ຕົກຢູ່ເທົ່າໃດເນາະທຸກຄົນ, ຊິໄດ້ເທົ່າໃດເນາະ, ກໍມານັບເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ, ມານັບເບິ່ງນຳກັນ. ຫຼັງຈາກນີ້ກໍສຳເລັດ, ບ່າວຫຼ້າເພິ່ນກໍມ້ຽນຫົວປັ່ນເລີຍ ບາດນີ້ຕອມຫົວປັ່ນເນາະທຸກຄົນ. ທັງໝົດທັງມວນກໍເຂົ້າທັງໝົດກໍໄດ້ຢູ່ 50 ປາຍສອບເນາະ, ອັນນີ້ຄືເຄິ່ງໜຶ່ງເດີທຸກຄົນ. ເພາະວ່າໄຮ່ໃຫຍ່ຍັງບໍ່ທັນຂຶ້ນເນາະທຸກຄົນ. ປີນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ກ່ອນ, ປີໜ້າຈັ່ງວ່າກັນ, ແລ້ວກໍລໍເບິ່ງ EP ຕໍ່ໄປເນາະທຸກຄົນ ວ່າຊິໄດ້ຈັກສອບເນາະ, ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນໝົດເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າລືມຕິດຕາມເດີ.